Good morning, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. Today, I'm reading Matthew chapter 6, verse 7 to 9 in Urhobo language. Ọbe ri Matthew, uyovwi rọye 6, awọ rọye 7 rhi te 9. Verse 7. Ovwan da nẹ ẹrhovwo, wa ta ota ọvo asiava-a, kirobo rẹ ikeferi ruẹ-ẹ, kidie ayen roro nẹ ọyen e me nyo. Verse 8. Ovwan ruẹ ọtiọye-en, kidie Ọsẹ rẹ ovwan riẹn obo re da ovwan tavwen wa ke nọ. Verse 9. Enẹ ovwan nẹ ẹrhovwo: Ọsẹ rẹ avwanre rọ hẹ obo odjuvwu, jẹn avwanre vwẹ ọghọ kẹ odẹ wẹn. Thank you.